Vshvtné vshvt ni taq angí Piter, Yohan nvng Yaku svng shø̀ lò nø, vjú rvtlv́m dvpvt shìgùng svng rvlv̀ngá ni, ang júrøt dvgvp ang mv̀rshv̀m shøt vlíng lú ngì nø, ang bèlaq gø móng dv̀ngwa kvlàng lú ngì. Moshi nvng Eliya gø brø̀mbrø̀m shór vdòng nø Yesu nvng rip nø, angmaq nø Yerusalem mø Yesu shì nø wá dvdv́nglv́m rì dv̀ng dvmv̀ne. Yalòng nø shìgùng pungò nø kayv́ng gø mvshø̀ lò. Tiyv́ng ayv́ng nø shìgùng wá nò wa. Kà shìgùng íe wa lòng mvsháshì. Kagø gø mvsháò lò. Tiyv́ng yv́ng nø rá rvhø shà shìgùng wa nø wedø shø̀. Bv̀rvt nø welòng kàngpè Yesuí Piter, Yohan, Yaku màshø̀ lò nø vjú rvtshì ang shìgùng nø kà shìgùng í mvmvsháshì. Iwe vsvng í vdø, dangò nø shø̀n we nø Haman shìgùng ma we dø vl o we shìgùng í nà íe wa lo we dø shø̀n o we gø vl e. Iwe mòngkà bok yv́ng nø kà shìgùng wa lo we shø̀n. We yv́ng nø Yesu, ma we dø júrøt shì dvgvp Yesu ang mv̀rshv̀m shøt vlíng lú ngì nø, ang bèlaq gø móng dv̀ngwa kvlàng lú ngì. Wekvt nø Yesu wedø vjú røtshì ke, wedø røtshì nø, wedø røtshì dvgvp nø, kàlv́m kèlé wa mvsha røtshì lòng nø í we. Yesu ang mv̀rshv̀m lòng wedø líng mv̀nshì nø, ang bèlaq gø móng dv̀ngwa kvlàng yà. Wa o. Nà wekvt nø dvzv́r pèlá nø rá wedø yøp yø yø yv́ng kèní yvshaq lúng wekvt nø kàngpè Yesu nø wedø mó dv̀ngwa yadø vkvlàng we prìngrìng shó kvlàng we yv̀ng gø vkvt nø dv̀ngmà gø mvdǿmshì høq wedø, welòng svng wedø dà yà. Wedø yv̀ng dvjá yv̀ng wedø lut yv̀ng a ku íe. Wekvt nø we brø̀m brø̀m shór we kvlàng we vdòng taq nø rá Moshi nvng Eliya gø rá rip dai nø Yesu nvng yadø kadvmvt nø we o kadvmvt we nø Yerusalem taq Yesu shìlv́m lòng wurgang taq shìlv́m dang wedang dvmvt yà ngì wa lòng o wedø. Ayv́ng nø shø̀ lòng we íe. Gvray nø yalòng nø wedø móng làwà shór nø brø̀m brø̀m shór nø kvlàng we yalòng nø vkàngpè Yesu Kristu ò ngø̀rdvbùng íe, pòngbàng. Ngø̀rdvbùng pòngbàng lòng íe. Gvray nø vkàngpè Yesu Kristu nø gvray gvsvng ò ngø̀rdvbùng pòngbàng nø kàngpè Yesu Kristu íe. Wa ló we dø mòngkà taq lò we dø pǿ nò we íe. Welòng svng dvzv́r pè laq í yv̀ng yv̀ng. Yohan, Piter, Yohan, Yaku, angmaq shø̀m gø yv̀ng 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 a. Wa o. Wekvt nø we dø Piter mv̀n nø mvdv́mshì nø kapà shø̀m gø mvdv́mshì we dø kà gø we dø shø̀n yv̀ng. Yesu dvpvt tiq chø̀m. Moshi dvpvt tiq chø̀m. Eliya dvpvt tiq chø̀m. Ayv́ng gø chø̀m wa chø̀m wa dani ayv́ng chø̀m wa ani ni ayv́ng ani wa tø dø mvdv́mshì kapà shø̀m we gø mvdv́mshì we dø yv̀ng wa o. Yø yame nø Yesu Kristu ò ngø̀rdvbùng pòngbàng íe. Yalòng nø kadvgvp gø vmaqlv́m vmø̀ vmaqlv́m wa we pòngbàng íe. Rvt nø Yesu Kristu nø ang taq, ang we pung ngø̀rdvbùng pòngbàng yalòng nø kadvgvp gø mv̀mv̀ng mv̀mmaq we ngø̀rdvbùng. Pring pring shór we ngø̀rdvbùng íe. Wow. 2 Piter 1:16 nø 17. Nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu nø ang jórnònggùn nvng nvng vtv́ng daq lòng dang namaq svng shá gvzv́r yv̀ngshà lòng nø vsvng bv̀nya gvsaq ní mv́nò we mvshǿl mø̀í ang pòngbàng ring vtv́ng lòng nøngmaq vne í ni yv̀ng yv̀ngshà lòng dvsha mì we íe. Yayv́ng nø Dvzv́r rìí dvshvng yà ngà we dvbùshv̀ngkà rì, mvshǿl mvyv̄ng rì nø yalòng ang pòngbàng ring vtvng lòng nøngmaqí vneí, nøngmaq vneí nì yv̀ngyv̀ngshà lòng dvshá ngì we íe. Yalòng nø yalì dvzv́r rìí dvshvng yà ngà we mvshǿl nø yadø ngø̀r dvgùng mrø̀mrø̀m shór we pòngbàng vl we Yesu Kristu dv̀ng dvshá ngò we íe wa lòng shø̀ nò kà í. Welòng nø angmaq vneí nì yv̀ngyv̀ng. O, angmaq vneí nì yv̀ngyv̀ng. Wekvt nø Yesu svng dv̀ng màí yà ngò we shá we angmaq nvng tiqdø yadø vl yà. Wekvt nø Yohan tiqtut 14 cì taq gø shø̀ we o. Mòngkà nø shagóng í daqì nø nøngmaq nvng tiqdø vl daqì. Ang pòngbàng ngø̀r we svng gø nøngmaqí yv̀ngyv̀ngshà. Welòng nø Jejú nvng dìng lòng dv̀n zø̀ng we Vpè Gvray angcè lòngzà pèò ngø̀r dvgùng íe. Ayv́ng gø shø̀. Ayv́ng gø nø Yesu svng nø rá mòngkà wa nø shø̀n daq, wedø tvnu daq. Wervt nø Yesu svng nø mòngkà daq nø mòngkà wa nà svng wedø shø̀n nò we íe. Ang nø rvgaq dø svng bì daqí. Wervt nø ang pòngbàng ngø̀r we svng gø nøngmaqí yv̀ngyv̀ngshà. Yv́ng gø Yohaní gø shø̀n nø o. Kàngpè Yesu Kristu shì gø yv́ng gø ang ngø̀r dvgùng pòngbàng shór we welòng svng yv̀ngyv̀ngshà. Welòng nø Jejú nvng dìng lòng dv̀n zø̀ng we Vpè Gvray angcè lòngzà pèò ngø̀r dvgùng íe. Wervt nø yalòng nø Jejú nvng dìng lòng dv̀n zø̀ng we Vpè Gvray angcè lòngzà pèò ngø̀r dvgùng íe. Welòng nø Gvray Gvsvng taq vl we pòngbàng ngø̀r dvgùng yalòng nø Yesu Kristu, Gvray angcè lòngzà pèò Yesu Kristuò dvgùng íe wa lòng shø̀ lòng we íe. Wervt nø 1 Yohan tiqtut tiqcì dø yv̀nglv́m wàí. 1 Yohan tiqtut tiqcì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng kèní ang wà vl pè nøngmaqí vtáshaq vyv́ngshaq í nø nøngmaq vneí gø yv̀ngyv̀ngshà nø wurrí gø shungdún yv̀ngshà, shungdún yv̀ngshà pè ang nø gønshaq mòngkà ni í we dvtá a nìni. Ayv́ng nø Yesu Kristu svng nø gønshaq mòngkà íe. Ayv́ng nø wa nø, ayv́ng nø mòngkà a nø. Ayv́ng nø rá gønshaq mòngkà íe. Wa nø ayv́ng nø Yohaní shø̀n yà a. Wervt nø kàngpè Yesu Kristu nø gønshaq mòngkà íe. Ang nv̀nggøp kèní léshì nò vrū yà ngà lòng mòngkà bok, shànshér kàrū bok yà lòng taq nø kàngpè Yesu Kristu nv̀nggøp kèní léshì we mòngkà lòng vrū yà ngà we íe. Wervt nø mòngkà nø Yesu Kristu íe. Mìshø̀ nò lòng nø yà mòngkà, yà bok, shànshér kàrū bok taq vrū yà wedø. Wervt nø mòngkà wa kvt nø yayv́ng vrū yà lòng. Welòng wa mø̀í. Welòng nø Yesu shø̀n yà. Mòngkà nø kàngpè Yesu Kristu ni íe wa lòng. Wedø cíng rv̀ng. O, welòng cíng rv̀ng. Yohan pungwà dø 39 cì taq nø Namaqí dvciq lvpat gønshaq nø shànshér kàrū lòng taq v̄le èlv́n nøng nø welòng svng nàjáng nønge. Iwe shànshér kàrū welòng nø ngà dang shvkse wáshì we wa íe. Wervt nø mòngkà nvng shànshér kàrū nø ayv́ng nø shànshér kàrū wa lòng nø, kagvp angli svng tvngò we íe. Wervt nø mòngkà nø kàngpè Yesu Kristu íe. Wekvt nø gǿshø̀ nò we kàrì vrū yà ngà we bok nø kàrū bok nø shànshér kàrū bok íe. Wervt nø mòngkà nvng shànshér kàrū wa yv́ng nø nøngmaqí we lòng ó, vbé mvdaq tø íe. Shànshér kàru nø Gvray shø̀n lò nò svng svng rì vdø rvgø mvsvm yà ngà kò. Iwe mòngkà nø kàngpè Yesu Kristu íe. Wà nò nò ma iwe dø. Shara e. Rvgø Yesu iwe nò Farisi rì svng vl yà. Nvmà í nø dvciq dvpvt gønshaq nø kàru bok taq vle lv́n nøng dø. Yalòng kàru bok nø nvmà í yà dø zá tiq mvni nvt mèrø nønge, nvjá nønge, vl yà. Íwe yabok nø, shànshér kàru bok nø, ngà dang shø̀ nò we shvkse wa íe, wa nø shø̀n yà. Wa nø. Vkàngpè nvng shø̀ nò we dvzv́r kvt tut yà ngà rì kàrì. Dvzv́r a bàn kà yà dø, dì nà shvt yà ngà rì shvngbe nø. Vkàngpè svng tvnuò we shvkse wa íe, wa kà íe. We nò wa íe. We nà ma nø, shànshér kàru í shø̀ nò pè. Ngà svng, èkv́m mv̀n kvt wa dvciq lvpat mv̀n shà nø. Lúnlv́m í daqe, vl yà, wedø vl yà. Dai dvgvp Farisi rì dvrá, tvrà rì nø Yesu svng nø màtó. Iwe angmaq kàgvp angli bok nø yadø tiq mvni gvzà dvdaqshì dø vjá mø nø rø yà ngà weò. Wervt nø angmaq í nø dvciq dvbvt gønshaq svng lá mvlún yà ngà we íe. Yohan 6:63. Yohan 6:63. Gønshaq zíshú nø Gvray pvlacè íe. Shagúng í nø zí mvlú nò. Ngàí nàmaq svng shvnvm màkàrì nø pvlacè nvng gønshaq íe. Agø Yesu íshø nò we mòngkà lòng nø pvlacè nvng gønshaq íe. Wa nø yv́ng nø rá shø̀n daq. Rvt nø pvlacè wa lòng nø Yesu íshø nò we mòngkà yalòng í nø nàmaq svng gønshaq zí lú nòe wa kàí. Gø nø ang íshø nò we kàrì nø pvlacè nvng gønshaq íe. Wervt nø mvdø̀ng yayv́ng nø shø̀n mvyǿ we nø mòngkà lòng ngí shø̀ lòng we tvnuò gǿ vkàngpè Yesu Kristu nø pvlacè nvng gønshaq íe. Ang svng kv́mlv́m lòng nø mvdø̀ng íe wa kà íe. Roma 1:16. Ngà nø dvbùshv̀ngkà rvt nø màshvrakshø̀ng pàwálv́m wani dvbùshv̀ngkà nø kv́mrà vsvng í dv́ngte svng chutchv́nglv́m Gvray ang jórnònggùn íe. Dvbùshv̀ngkà nø mòngkà íe. Yesu Kristu mòngkà ò mvshǿl lòng íe. Welòng nø nøngmaq kàgvp angshv́r taq mvdø̀ng mòngkà. Nøngmaq kàngpè Yesu í we mòngkà í we kàngpè Yesu nø wurgang taq vtaqò nø shì yà ngì nø kv́m bǿà nø shø̀m ni wa ni taq zū nà mì. Yalòng nø Yesu wa mòngkà lòng íe. Dvbùshv̀ngkà mòngkà lòng íe. Yalòng nø wàò kv́mrà svng í dv́ngte svng chutchv́nglv́m Gvray ang jórnònggùn íe. Wervt nø yalòng dvbùshv̀ngkà Yesu wa mòngkà yalòng nø Yesu svng kv́m gø vtoshì gø svng chutchv́ng lún we Gvray jórnònggùn íe wa. Gvray jórnònggùn íe. Wervt nø mòngkà í shø̀ nò gø Yesu Kristu svng kv́m gø svng chutchv́ng lún we Gvray ò jórnònggùn íe. Wervt nø yalòng kàngpè Yesu í shø̀ nò we mòngkà kàngpè Yesu wurgang taq taqò nø shì yà ngì nø zū yà ngì we mòngkà yalòng nø kv́m vsvng dvpvt chutchv́ng lún we Gvray jórnònggùn íe. Wang shø̀ lòng we íe. Yalòng nø mø̀rdvbùng shór we vkàngpè ò mòngkà íe. 1 Korintu 1:24. Wedø ínìgø goshaqrì angmaq dvpvt nø Yuda vsvngrì ínìgø wv́ngzàrì ínìgø Kristu nø Gvray ang jórnònggùn nvng Gvray ang shánøt zìnøt nì íāòe. Yv́ng nø rá Roma dvbù shvngkà lòng tvlena yv́ng nø rá Kristu wa nø shø̀n daq. Kristu nø Gvray ang jórnònggùn nvng Gvray ang shánøt zìnøt nì íāòe. Rvt nø dvbù shvngkà wa nø gø Yesu svng wa tvnuòe. Kristu wa nìgø Yesu Kristu svng tvnuòe. Yesu Kristu nø mòngkà í we kàngpè Yesu Kristu nø Gvray ang jórnònggùn nvng Gvray ang shánøt zìnøt íe. Wervt nø mòngkà í shvkse shø̀n nò gø kàngpè Yesu Kristu nø Gvray ang jórnònggùn chutchv́nglv́m zí lú nò we Gvray ang jórnònggùn íe. Well, Hebru 1:3 kayà. Hebru 1:3. Vrá angcè wepè nø Gvray dvgùng brìmbrìm shór we taqkèní dvcvr daqà nø Gvray mv̀rshv̀m mvdø̀ng í nø Angkà jórnònggùn kèní vl dv́ngte svng tubú ma nòe. Mvrà svng dvshèrò we bv̀nlì angí wá dvdv́ng bǿà kvt vhvk vtvng yv́ng vl pè pòngbàng ring vtvng koqkv́m pè vbàngpà yv́ng ang rúngá mì. Ayv́ng Hebru kàru yv́ng shø̀ nò we nø Yesu nø Gvray dvgùng brìmbrìm shór we taqkèní dvcvr daqà gø íe. Gvray mv̀rshv̀m mvdø̀ng í nø we lòng. Gvray kàngpè Yesu Kristu taq ngø̀r dvgùng shór lòng. Brìmbrìm shór we ngø̀r dvgùng yalòng nø Gvray ang pòngbàng mvdø̀ng lòng íe wa kàí. Gvray ang ngø̀r dvgùng pòngbàng mvdø̀ng lòng íe. Gvray móng dv̀n taq ngø̀r dvgùng pòngbàng shór lòng nø kàngpè Yesu Kristu íe. Mòngkà taq íe. Vnvm shvlá Korinth mvràm bø̀n mèpvng nø vyv́ng yadø màvl lòng. Angcè lòng zà pè Yesu Kristu ò ngø̀r dvgùng shór lòng í dvciq lvpat Vwà nò nø cúnshì lv́m vlv́m í lòng e, wà lò dvkvng kàru taq nø vrú ò we í. Rvt nø kàngpè Yesu brìmbrìm shóng we ngø̀r dvgùng yalòng taq kèní vwà nà lv́m muqlàng mòngdàn shvngbe taq vwà lv́m nø kàngpè Yesu Kristu íe. Wà lò Rvt nø ang nø welòng angkà jórnònggùn kèní mòngkà jórnònggùn kèní angkà wa kí mòngkà mòngkà jórnònggùn kèní vl dv́ngte svng tubú ma nòe. Kàngpè Yesu ang jórnònggùn ní shvngbe svng yadø zø̀ mò we tubù mò we Yalòng svng shø̀n. Angí mvdø̀ mò, angí mvtú bù mò kèní nø. O, welòng nø. Vmv́ng lv́m. Welòng wàí. Íwe wedø mvyv́ng nø. Angkà jórnònggùn kèní vl dv́ngte svng tubù ma nòe. Wedv́m mvrà svng dvshèrò we bv̀nlì angí wá dvdv́ng gø a kà. Mvrà svng dvshèrò we bv̀nlì. Mvrà svng dvshèr lú nò we jórnònggùn vl we íe. Vkvt yalòng mvrà svng dvshèrò rvt nø ang ngø̀r dvgùng pòngbàng shór lòng nø rvgaq jø̀m taq vl wedø dvgaq daqà we íe. Wal wedø yv́ng lúnshì o. Rvgaq nvng nø vhvng vtvng pè pòngbàng ring vtvng koqkv́m pè vbàngpà yv́ng ang nìró ngá mì. Rvt nø kàngpè Yesu Kristu nø Gvray vbàngpà yv́ng nø ró ngá mì. Weyv́ng nø pòngbàng ring vtvng koqkv́m pè Vbàngpà yv́ng ró ngá mì. Rvt nø kàngpè Yesu Kristu ò ngø̀r dvgùng nø màmø̀ màmá we. Ayv́ng nø pòngbàng ring vtvng koqkv́m pè vbàngpà yv́ng nø ang nø wedø ngø̀r ngø̀r wa ngø̀r dvgùng brø̀m brø̀m shór nø ang nø ró ngá mì. Rvt nø kàngpè Yesu ang ngø̀r dvgùng nø kadvgvp gø màmø̀ màmá dvciq lvpat zá nò we ngø̀r dvgùng íe. Wervtnø ang mòngkà nø wedø í dv̀ng. Yalòng mòngkà nø kàngpè Yesu Kristu ngø̀rdvgùng brìngbring shór we mòngkà í we íe. Wà lòng nø màí we nø yv́ng nø shì o. Wervtnø ní Korintu shø̀mtut shvngøt ciq kèní tiqcé tiqciq yv́ng nø we yv́ng nø, kàshvbóng gùn gíní shø̀n yà. Ní Korintu shø̀mtut shvngøt ciq kèní tiqcé tiqciq. Shìlv́m bv̀nlì dvgòng daqà we dvrá nv̀mlat lòng lóngkø̀m taq chuq ò nø vrúò ke brìngbring shór we ngø̀rdvgùng nø Israel cèrìí yv́ng màzaqò høq Moshi mv́r taq dv́ng kvlv̀ng yà ngì nìnø. Dvrá tiqcé dang lóngkø̀m taq shìnà shìgùng yv́ng nø gvray vrūò. Welòng vrūò kvt nø yadø svmi nø ngà svmi nø zà bá nò. Brìngbring shór nø wedø svmi vrūà yà. Brìngbring shór we pòngbàng svmi wedø vrūà yà. Tiqcé dang vrūà yà. Wekvt nø welòng vrūò we ngø̀rdvgùng shór lòng í Moshi mv́r svng nø wedø kvlv̀ng yà ngì. Welòng ngø̀rdvgùng shór lòng nø Moshi mv́r taq zvng wa màmvng yà. Ang shìgùng kèní pø̀lv́m svng lashì daqì kvt nø ang mv́r shv̀m nø adø lv̀ng lv̀ng dá nø kvlv̀ng kvt nø svng rì yv́ng màzaq yà. Nè tìnlv́m dø kvlv̀ng rvt o. Yv́ng màzaqò svre gø gvzà svre yà. Wekvt nø Moshi nà mv́r lòng dø Israel cèrì nà mv́r dø køqshì yà lòng mvrì lòng nø nà mv́r lòng dø køqshì yà. Ang nø kvlv̀ng dø mvnv́nshì yà mvrì lòng. Vgvt svng rì yv́ng màzaq nø wà kvlv̀ng dø mvlòng. Wedø tuni møngshì yà. Wekvt nø yv́ng shvlá yà. O, wedø í yà. Welòng kàrú nø, welòng Moshi dvrá tiqcé dang vrū yà ngà we ngø̀rdvgùng pòngbàng shór lòng. Welòng. Ladv́ng nø wedv́ngte hìng nø shór kèní nø wa. Welòng nø, yalòng, kà yalòng. Shìlv́m bv̀nlì dvgòng daqà we dvrá yalòng dv́ng nø, wedv́ngte shór nø kvlàng kèní nø, wa. Gønshaq dèsún daqshà we shànshér pvlàcè bv̀nlì, téwà, we mvdv̀m brìngbring shór we ngø̀rdvgùng, mø̀í ma. Yalòng nø, kàngpè, mòngkà. Vkàngpè ngø̀rdvgùng lòng vshø̀ nò we íe. Shìlv́m lòng dvgòng daqà we dvrá lòng dv́ng nø we dv́ngte ngø̀rdvgùng shór kèní nø. Gønshaq dèsún daqshà we shànshér pvlàcè bv̀nlì téwà we mvdv̀m brìngbring shór we ngø̀rdvgùng mø̀í ma. Wen yalòng. Kàngpè Yesu Kristu í dvgòng daqà we, gønshaq dèsún daqshà we, ang mòngkà yalòng nø, shànshér pvlàcè taqkèní, vrūò nø, nøngmaq svng èzí daqshà we, kàngpè mòngkà yalòng nø, téwà we mvdv̀m, brìngbring shór we, ngø̀rdvgùng, í we mø̀í ma, wa kà íe. Iwe Moshi mv́r taq kvlv̀ng lòng nø vmø̀l yà ngì. Moshi mv́r taq kvlv̀ng lòng nø nvnaq nvnaq wedø vmø̀l yà. Vmvng yà. Iwe Yesu ngø̀rdvgùng shór lòng pòngbàng yalòng nø wedø mø̀í. Yalòng nø dvciq lvpat mvmø̀l mvmaq we ngø̀rdvgùng pòngbàng íe. Wedø nø shìlv́m lòng dvgòng daqà we dvrá lòng mvdv̀m. Yakvt Vkàngpè Yesu Kristu taqkèní dvgòng daqà we zún, nøngmaq gønshaq svng dvcúnlv́m dvgòng daqà we yalòng, mòngkà Vkàngpè Yesu Kristuò ngø̀rdvgùng pòngbàng nø dvciq lvpat shór we, rø̀rìm shór we, ngø̀rdvgùng íe. Mvrà kàciq rvtlv́m we lòng dv́ng, rø̀rìm shór we ngø̀rdvgùng í kèní nø, døngman dvdut lún we bv̀nlì nø, téwà, rìngrìn shór we ngø̀r dvgùng íe. Rv̀n. Kàngpè Yesuí èzí daqshà we mòngkà yalòng nø mvrà kàcí rvtlv́m rvt nø dvgòng daqò we dvrá lòng mvdv̀m. Welòng dv́ng nø wedv́ngte rìngrìn shór we ínìgø welòng mvdv̀m. Dv́ngman we dvdut lún we bv̀nlì nø téwà rìngrìn shór we ngø̀r dvgùng íe. Rv̀n. Vzv̀ng. Moshi dvrá tiqcé dang vrūò dvgvp shór yàng pòngbàng welòng mvdv̀m nø welòng nø mvrà kàcí rvtlv́m dvrá lòng íe. Yakvt nø dv́ngman we dvdut na lún we bv̀nlì welòng yalòng Vkàngpè Yesu Kristu ang mòngkà yalòng nø téwà brø̀mbrø̀m shór we ngø̀r dvgùng íe. Vzv̀ng brø̀mbrø̀m shór yà ngì we ngø̀r dvgùng svng nø akvt shór lòng í, akvt shór lòng ngø̀r dvgùng í jun ké bǿà rvt shvbóng mvtv́mshì yà ngì. Vzv̀ng Moshi í dvrá tiqcé dang lùò dvgvp shór yà ngì we pòngbàng welòng nø vmø̀ vmá yà, vmv́ng yà. Í we yakvt Kàngpè Yesu Kristu taqkèní dvgòng daqà we brø̀mbrø̀m shór lòng yalòng ngø̀r dvgùng nø vzv̀ng Moshi bv̀n taq shór yà ngì we brø̀mbrø̀m shór yà ngì we ngø̀r dvgùng svng dvjun kép gǿà, dvjun kép nø yadø shvbóng gø mvtv́mshì. Wedø yakvt Vkàngpè Yesu ò ngø̀r dvgùng nø téwà shór lòng, téwà ngø̀r dvgùng pòngbàng shór e wa íe. Shvbóng mvtv́mshì. Kadø gø yalòng svng mvzí kèò wa kà í. Dvrá zíò dvgvp shór yàng we pòngbàng welòng í nø akvt Yesu Kristuí dvgòng daqà we yalòng ngø̀r dvgùng pòngbàng svng nø kadø gø mvzí kèò shvbóng mvtv́mshì we ngø̀r dvgùng íe. Wa kvt Vkàngpè Yesu Kristu ang ngø̀r dvgùng nø téwà shór we ngø̀r dvgùng íe. Vciq lvpat shór we ngø̀r dvgùng íe. Vmø̀lá mì we welòng dv́ng rìmrìm shór we ngø̀r dvgùng vl kvt kèní nø kadvgvp gø vmø̀lv́m màvl we yalòng nø téwà rìmrìm shór ngø̀r dvgùng íe. Moshi dvrá rìmrìm shór we ngø̀r dvgùng yalòng nø vmv́ng yà ngì, vmø̀ yà ngì. O, vmø̀ yà. Inìgø Vkàngpè Yesu taqkèní dvgòng daqà we ang ngø̀r dvgùng lòng nø kadø íe. Kadvgvp gø vmø̀lv́m màvl we yalòng nø téwà rìmrìm shór we ngø̀r dvgùng íe. O, yalòng Vkàngpè Yesu Kristu ò ngø̀r dvgùng nø kadvgvp gø vmø̀lv́m màvl dvciq dvpvt shór we ngø̀r dvgùng íe. Íe, lv̀ngdv̀m yv́ng í nø vní Korintu shø̀mtu 18. Vní Korintu shø̀mtu 18 nø wervt nø mv́rdvhøq laq tun vlúshaq íshàrì nøngmaq shvngbe í nø mv́ryv́ng dv̀mnaí wa nò padø Vkàngpè ang ngø̀r we pòngbàng tiqdvtv̀ng vwa na ìe. Nøngmaq svng Vkàngpè ang ngø̀rshv̀m mvdøng vmvt dèzá rì nø pòngbàng shór mvdv̀m té shór dèzá rì lòng nø Vkàngpè ang pvlacè taqkèní wa íe. Taq yv́ng è nø Vkàngpè ang pvlacè wa kèní nø ang nø shø̀n ò we mòngkà ang kvnù ò we í. Yv́ng è nø shv̀mshv́m pvlacè svng kvnù ò nø yv́ng è nø Vkàngpèí shø̀n yv̀ng ò we mòngkà. Vkàngpè shø̀n ò we mòngkà yalòng svng yalòng nø pvlacè. Íe, pvlacè nvng gønshaq íe wa lvpv̀ng rø̀mshaq. Vkàngpè Yesu í nì we nø shø̀n yà. We rvt nø yayv́ng nø kà dø shø̀n. Vkàngpè Yesu Kristu nø wa. Vkàngpè ang ngø̀r we pòngbàng tiqdvtv̀ng vwa na ìe. Nvng wa nø Vkàngpè Yesu svng kv́m bǿshà nø ang í nøngmaq svng ang shv́r Èmv́n bǿshà we góng yalòng. Nøngmaq nø, welòng í nøngmaqí nø, vsvng kaq yadø, Mariam jv̀m nàí vwv̄n lò padø, ang ngø̀r dvgùng lòng nøngmaqí vwv̄n nàí e, wa. Wervt nøngmaq svng vkàngpè ang mv̀rshv̀m mvdø̀ng vmvt dèzá rì nø, pòngbàng shór mvdv̀m téshór dèzá rì lòng nø, vkàngpè ang pvlàcè taqkèní wa íe. Wervt nø, nøngmaq svng, Gvray ang mv̀rshv̀m, vkàngpè ang mv̀rshv̀m mvdø̀ng vmvt dèzá rì we nø, shànshér pvlàcè taqkèní vrū daq we vkàngpè ang mòngkà yalòng taqkèní nøngmaq svng nø, téshór mvdv̀m, téshór dèzá rìe. Wervt nø, dèní, nøngmaqí yadø ngø̀r dvgùng pòngbàng shór we, vkàngpè mòngkà yalòng, nøngmaqí lún bǿshà, yalòng pà nøngmaqí sá nì nø, nøngmaq cúnshàì rvt nø nøngmaq nø, tiqni mvdv̀m tiqni yadø, kàngpè ang pòngbàng shór mvdv̀m, kàngpè ang mv̀rshv̀m mvdø̀ng vmvt dèzá rì nø, pòngbàng shór mvdv̀m téshór dèzá rìe. Wa. Wervt nø yalòng pòngbàng shór rè wa kèní nø, yalòng mòngkàí nøngmaq nø, dvshv̀n dvshér shàì nø, tiqni mèpvng tiqni yadø, shànshér mv̀nshàì nø, tiqni mèpvng tiqni pòngbàng té dø téshór mv̀nshàì. Welòng taq shø̀ lòng we íe. Wervt nøngmaq taq mvgv́m màshvla lòng dvshèr pè kvt nø, kàngpè mv́rdv̀ng daq nøngmaq nø téwa, ang pòngbàng téwa shór we nøngmaqí lú nìe. Wervt nø, yalòng mvgv́m màshvla we í dv́ngte shvngbe taq yalòng mòngkàí dvshí we, yalòng mòngkàí, yadø gurì we, yalòng mòngkàí dvshèrì we yalòng nø, nøngmaq taq shànshér mv̀nshì kvt nø, vkàngpè ang ngø̀r dvgùng shór lòng, nøngmaq taq, té nø téwa we dø shór mv̀nshì we íe. Mvrà, vl kvt nø kàngpè pòngbàng ngø̀r dvgùng lòng shór màshvla. Welòng mvrà lòng taq mòngkàí dvshèrì nø, dvshvng mèkvt tiqni mèpvng tiqni shór mv̀nshàì nø, kàngpè ang ngø̀r dvgùng pòngbàng, nøngmaq taq té nø téwa shór mv̀nshì we svng, yv́ng è nø we dø shø̀ lòng we íe. Wervt nø, Vkàngpè Yesu Kristu nø mòngkà íe. Yalòng mòngkà nø pvlacè nvng gø̀nshaq íe. Yalòng nø dvgvp gø mø màlv́m màò we, Vkàngpè Yesu Kristu ò ngø̀r dvgùng pòngbàng shór lòng, rìmrìm shór we pòngbàng lòng íe. Wa lòng nøngmaq í. Vsing nà rà mì, mvdè rv̀m nøngmaq kèní. Nøngmaq nø gvzà mvlv́m rv̀m yalòng nøngmaqí lú nìe. Yadv́ngte John nv̀ngbùn vl pè ang ngø̀r dvgùng nøngmaqí mvngú lú nìe. Nøngmaq svng tiqni mvdv̀m tiqni ténø téwà shór dèzá rì we yalòng nøngmaqí mvngú lú nì gv̀n nø kàngpè Yesu svng gvzà oqà wàlv́m v̄le. Nìnø mòngkà kèní dvshaq dvzit we nø yadv́ngte wa íe, shvngbe mvdv̀m gvray shvmán Yesu daq dvdaq.